Lenga, wara weimu? Wara ni. Nahu ne'e dangi. Urusan au? E, wara ne'e nuntu e. Beti. Wara la Hama ma ne'e nuntu ara ake. Hama. Bune haba? Taho mpa ni. Ake wara kado ru'umu. Kado, kado au kai? Beti. Nahu ne'e kesek di nggomi ntoina. Nahu wa'u wara rahiku, Hama e. Cou ma ne'e weha nggomi dei rima rahimu, Beti e. Tarima kado ke. Ake tarima e. Wati rakaku wunga sampelamu, ngena ba nahu mbaru mbohamu. Ake ku rawimu nggomi ke. Wati badeku mada. Aina alasan e. Wati badeku, aina wi'i kai. Wi'i pongam nahu nggomi. Jon. Wa'u si made nggomi, ma loaku wa'a weimu dei rade re, taho ja pa kaumu nika labo nahu ni, kone nggomi ma salingku labo janda Doro Peti. Cou ngarana? Wati badeku. Ngoa kantiripu. Ma ringuku wi'i kaimu nahu ma salingku, ti badeku. La Beti, wa'ura. Monika, cek.